Di situ, lewat situ. Pak, sama-sama di situ, sama. Siapa nih? Siapa nih? Mama, Bapak, semua dia. Nia, Mako, Dana, Jimbe, Alex. Terus, pergi ke sana nonton. Terus nih, ke sana, balik ke sana, buat sana. Balik selesai. Nanti dari mana deh? Ini pergi pakai dia di rumah besar. Ini gini lah. Gitu. Ini di rumah depan baru Bapak, seperti Mako, Mia, semua. Mama, tapi di ini, itu sana, ada sana, ada ini. Siapa nih? Tadi aku sana ambil obat, tapi Apa yang sakit? Mako tidak suntik, dia tidak suntik. Mako itu suntik baru pikir Mia, ini tidak. Baru tadi Nona timbang, Nona, tadi timbang dokter bilang apa? Dokter bilang, kau mandi dulu. Dan sampai itu depan, balik, buka sendal, baru siapa nih? Denny. Denny sampai, siapa nih? Siapa nih? Denny bilang, cuma ini, Nona ini. Saya berdua. Saya punya itu, apa nih? Siapa nih? Apa nih, Denny, Bu? Punya kain sampai. Jadi bilang apa? Jadi bilang, tidak. Dan, stop, stop. Stop, stop. Apa? Iman, apa nih? Pandi. Ada apa? Pandi sampai apa dia pergi? Baru tadi ini mobil yang tabrakan ini tuh, yang berteriak bagaimana? Dan, kam stop. Tidak ada ke sana. Kita bukan boleh lari ke sana, boy. Kam stop, Dan. Kam stop. Kam stop. Dia bilang, ada orang kita. Oh, tidak. Orang yang tabrak itu dia nama siapa? Kau tahu kan? Dia nama siapa nih? Dia nama anjing. Nih, itu berjanji sampai nih. Kam stop. Dan aku tuh kada. Kau stop. Nah, siapa pu anjing nih? Ini orang-orang punya anjing. Itu siapa nih? Orang dia pigi ke sana, dia pigi ke mana, dia pigi ke ini anjing punya ini. Siapa nih? Siapa? Kakak.